Noikniwan, nochi timechtlahpalowah katli techitah aman ni tohwantin. Na notoka José Nicanor García Eudocia, katli nitlahkuilowa miak amochtli ika náhuatl tlahtoli. Aman nikan timopantiah se tonali kampa tiknekih tikamanaloseh ika se towampox katli wala China, itoka Yong jian Si. Yongjian Si, kena, ihkinon. Katlah motoka kuali? Yong? Kena, na notoka Yongjian Si. Yongjian Si. Kena. Kanika, kampa tiwala tawa? Na niewa China, neka nitlakatki, san pampa keman nikpiaya 9 xiwitl, niyahki iwanya noteixmatkawan Estados Unidos, California. Wan neka timochantlalilihkeh. Aha, motata, monana, istokeh nepa Estados Unidos? Kena, notata wan nonana istokeh Estados Unidos. Okay. Wan kenke tikneki tawa, este, timomachtis, tiyekos tikamanaltis náhuatl? Kena, kena. Bueno, ni tlatlanilistli, este, bueno, miak masewalmeh nechtlatlanilihkeh, ta tiwala China, kenke tikneki timomachtis náhuatl. Wan, este, 2 xiwitl, 2 xiwitl nipehki nimomachtia náhuatl iwanya seki tlamachtiani tlen Chicontepec, Veracruz. Wan nelia nikamati, nechpaktia ni tlahtoli, ni kamanali, pampa ni nelia tlawel yehyektsi. Wan, este, wanya notlamachtihkawan, este, nimomachti axkana, amo san ika tlahtoli, wan nohkia seyok tlalnamikilistli, seyok tlalnamikayotl. Wan, este, keman nieliaya nikuekuetsi, notatawan, este, notatawan nochipa nechiliyayah, este, moneki timomachtis ika, bueno, seyok masewalmeh, seyok tlali, pampa ihkinon, este, na niktlalia ika seyok tlahtoli, seyok tlamantli, este, kenihki san mo, techpolowa más puertas, puertas para tikixmatis seyok tlali, wan aha, techtlapowa, techtlapowa, aha, más puertas para tikixmatis ni tlaltipaktli, pampa pan ni tlaltipaktli onka miak tlali, onka miak cultura, wan moneki, este, timomachtiseh, moneki timokuamachiliseh, moneki timotlepanitaseh. Kena, nelia. Wan timatki owi tiyeko ni náhuatl? Akia? Owi, timatki owi? Owi. Este, kena, kena, kena owi. Keman nipehki, axkan, amo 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 niweliyaya nitenkixtia. Nitenkixtia, aha, tlahtoli, este, yeka nikintlaskamatilia nochi notlamachtihkawan pampa nechpalewihkeh. Ika nochi noyolo. Kena. Pues kena, na nimoilwia que nochi tohwantin tla tiknekiskiah tikamanaltiseh náhuatl, pues kitlahtowa achtowi ke wan owi, pero tla nelia que titlayekoseh, amo nel owi, niman tikyekoseh, keh nikan ni towampox Yong, Yong, kena, sí, katli wala desde nepa China, wan nohkia kiyekowa tlahtowa náhuatl. Tlaya más tikneki techkamanaltis? Sampa. Seyok itlah niki, tlaya timomachtia? Tlaya timomachtia, ¿no? Tlen timomachtia. Kena, tlaya nimomachtia. Este, nitlanki ya, bueno, nikchiwayaya se maestría tlen estudios latinoamericanos, este, ne Universidad de Stanford. Wan, este, nimomachtia masewal kamanali, masewal kamanali. Aha. Kena, aha, wan kena, wan, este, pan seyok xiwitl nitekititi pan se weyi altepetl tlen itoka Kazajistán, wan, bueno, nikinmachtis inglés tlahtoli para machtiani. Aha. Keski tlahtoli tiyekowa tawa tikamanalti? Nikamanalti, este, welis nawi so makuili tlahtoli, kenih, bueno, nisaniloa chino tlahtoli. Chino. Aha. Chino tlahtoli. Nonan tlahtol. Aha, nonan tlahtol. Aha. Wan nohkia nimomachti inglés tlahtoli, Inglés, castellano, wan naman nimomachtia náhuatl. Náhuatl. Ajá. Kualtito nelia, kuali. Ajá. Kuali. Wan tla ya tikinmakas se tlajtoli, se xochitlajtoli, tikinpia nochi tomasewalwan ika náhuatl. Ajá. Bueno, se keski tlajtoli para nochi tomasewalpoyowan tlen nikan, ne nelia nikintlepanita imotlajtol, imotlalnamikilis, imotlakual, no, tlakuali nojkia. Tlakuali nojkia. Ajá, nojkia. Wan tlaskamati, nimechtlaskamatilia ika nochi noyolo pampa imojwanti innechpalewijke, pampa innechnextilijke motlajtol, motlalnamikilis, wan ne nelia nechpaktia moyolo, wan para telpokame wan ichpokame, koneme, axkema, amo kema xikilkawakan imonelwayo wan imotlaltipan. Tlaskamati miak. Tlaskamati. Ajá. Amo mitstlanewia tlen tlakuali tlen nikan tojwantin tijkua? Ay, tlen tlakuali kena, naman nimayana. Ajá, bueno, tlawel nechpaktia tlakuali tlen nikan. Nechpaktia. Ajá, bueno, nechpaktia chiltlaxkali. Chiltlaxkali, oh, kualtito, ika cecina. Kena. Ajá. Amo san kenon. Ajá. Ika cecina. Ika cecina. Ah, kualtito, kualtito. Pampa, bueno, tlakuali tlen nikan achi kokok. Achi kokok. Ajá. Amo kua miak chile. Amo, ajá. Ajá, nojkia nimachti ken sakawili. Ah, sakawili, sakawili. Sakawili, tamali. Tamali nojkia mitspaktia. Ajá. Oh, kualtito, kualtito. Ajá, wan sekinok tlamantli, miake ne Pexontla, pues, nojkia bocoles. Ajá. Bocoles, wan pantsin tlen nika, ajá, wan pantsin tlen kinamaka nika, axkan ya seka. Ajá. Tlawel ajwiyak, tsopelik. Tlawel mitspaktia tlen tikua, tlen kampa tiitstoke, nochi mitspaktia. Kena, ajá. Kualtito, towampo, no, toyolikni John, kualtito, ojalá que sempa tiwalas seyok tonali nikan, ni Tamazunchale, timechkamanalwia de nikan Tamazunchale altepetl kampa na niewa, wan pues kej ni nikan tiyolpaki kampa sekinok nojkia kinpaktia nawakamanali. Tlaskamati miak. Tlaskamati, tlaskamati pampa tinechselijke ika moyolo, nimitstlaskamatilia. Kena, nelia.